Marido. No, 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 shimenala shiaka, shimenala shiaka. Una cosa no tiene que ver con la otra. No, no tiene que ver con la otra. Müin piaka, shimenala shiechinka shiaka, shimenala shiechin, taapee tü pujuyaka nümüin chi teechinka sümüin, shimenala shiechin, notsü steekamüin, isa, papa, piyo, nümüin chi teechinka, notsü steekamüin sümüin, shimenala shiechinka shiaka. Jala taa'in sünain chi pingüinokeena, jala sünain chi tüle'eya tümüin yaa. Chi, jüsü nüche'e chi pingüinoke. Uy, no, qué asco, la verdad, uy, no. Mira, te voy a decir una cosa, ¿oíste? Si el día que me rinté tapan chi tajapka dochi, pero un pingüino, uy, no, qué asco, la verdad. Se me quita. ¿Cómo así? Oiga, yo le voy a decir una cosa, deja de estar metiéndote con él, ¿oíste? Si usted está ardilla porque Guayucho no te puyó, vea, eso está en ti, ¿oíste? Pues deja de estar metiéndote con él, ¿oíste? Porque la pelea fue con, o sea, la pelea es conmigo y contigo solamente, ¿oíste? Mache'ejee tanchira chi piechinka, jamasa maa aka hasta que nujolo'o niaka suulia toulii, ayatüjatü mache'e, tachira ayatüjatü mache'e tanchira. Maa aka jemetüle tü nieraka paajüin, a ver, asü nüchi. Jemeta chance. Kuule kami. Guayucho, dale palo, ¿oíste? Ahora sí que niña, cuando salga de permiso, yo te doy permiso para que la julee. Aka, arati kee'ire'e müin saa'in tü juusha, müsü saa'in süche'e rato, müsü saa'in süche'e uyaale ayu'la sa'akajee maa sulu'ujee kasa wayuu. Preferí mil veces que ño'olin nüchia suulia tü nüsa'a chi pingüinokat, uute'eta nüsa'a chía süpüla nüsa'a yaa. Süpüla nüsa'a. Kettasa'a ja'amatünka, mata jüsa'a ne'e, püsikalata to'ona sütüma. Ey, motso, motso. Anashaain chi motso, asina sütüma ne'e, tü lüjüü este, anakana asina sütüma tü motso. No acabas de decir que te gusta, pues. Todos somos putas, por eso que culiamos. ¿Cómo? Dice la oíste. Vamos a, asina que ni isas chiqui, isas y chiqui.